أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ай, нилъеца цун фирасалъул бицун вукӀана. Цинги фираса гӀилмуги бугеб жо буго, гьанже нилъеца бицун вукӀана, нилъеца баянги гьабун кӀана, нилъеца бицуна гьанже кинаб къагӀидалда инсанасе сипат лъолеб. ХӀатта имам ШафигӀиясул заманалда рукӀана ГӀиракъала цо гӀадамал, ай, бусурбабазул страназда рукӀана гӀадамал, гӀадамазе фирасаги лъазе гьабун, гӀадамазухъги балагьун, гӀадамал къватӀир чӀвазавун. Ай, гьав дила гьадинав, гьадинав, гьадинав чи вугила къватӀир чӀвазавулла. Гьебмехалъ имам ШафигӀи дозе цинги бахъун, имам ШафигӀи фираса гӀилму тӀалаб гьайзавуна лъабго соналъ. Лъабго соналъ фираса гӀилму тӀалаб гьабун дов вачӀинав вукӀуна рукъо Йеменалдаса. Гьебмехалъ имам ШафигӀи уна цоясул дой жаниве лъугьуна, гьобол къабул гьайила рейсилан. Лъугьуна жаниве. Жаниве лъугьармас имам ШафигӀи дов чиясде валлагьизе валлагь, имам ШафигӀица лъала дов чи къадарав, хӀалихьатав, гьобол къиматав чи гьечӀо. Гьебмехалъ гьасие лъикӀаб столги накир тавла, бищун лъикӀаб комнаталаги лъола кинабниги лъикӀавласе. Гьебмехалъ имам ШафигӀи вукӀуна ургъула, гьаб лъабго сон дица гӀадада иш къвезавараб гьайин тӀалаб гьавлайилаб ван. Гьебмехалъ гьадин мех щвараб мехалъ имам ШафигӀица, досде Аллагь, жиндир Маккаялде щвараб мехалъ имам ШафигӀиясул хӀакъалъулъ цӀехейила, дова дуе гьобол лъиязегила пуланагали айилав. Цинги дов ахварав вас ала дун дуе инсухъа или эйлалъул рахъалъа чи ищелав. Дица дуе кьунщинаб жоялъул мухь кьейилавла. Гьебмехалъ имам ШафигӀияс: Аллагь, алхӀамдулиллагь, цогила дун мекъи ккечӀеб. Гьебмехалъ ГӀиракъала имам ШафигӀияс авала фираса гӀилму бегьула, фираса гӀилмуги битӀараб бугила, амма гӀадамазул гӀайибал къватӀив чӀвазе гьеб бегьулайилан. Мисалалъе, фирасалъ цо чиясул ахлакъаб поведение лъала инсанасда. Доб лъанилан гӀадамада бадив, ай, къватӀив чӀвазе бегьуларо доб. Гьелцинги гьеб къватӀив чӀвалдасан доригьан къазе ккола, гьелдаса хӀинкъизе ккола. Гьанже нилъеца доб жо гьавулаго гьумералъул бицин. Гьумералъухъ балагьун. Гьумер букӀуна щуго батӀияб чияс. ТӀоцесе гьумер буго ункъокӀина. УнкъокӀина гьечӀо, гьайна ункъокӀина гуроха. УнкъокӀина букӀуна гьадин гьачӀун, гьадин. Но гьасси тӀаде балагьун ункъокӀина рекъола, гьадайна бон, гьадайна бон. УнкъокӀина гьумер бугев чиясул хӀакъалъулъ тӀоцесе буго къуватав чи вукӀуна. КӀиярав чи вукӀуна, ай, военачальниклъун, цевехъанлъун вукӀунев чи вукӀуна. Ай, долъие хӀадурарав, хӀадуранани, долъие лъикӀав цеве чилъун вахъунев чи. Жиндиего къваригӀараб целалде щвечӀого чӀоларев чиги вукӀуна. Ай, целалда хадур лъугьуна, дода целалде щвечӀого довги чӀоларо. ХӀеренлъиги букӀуна досул цо-цо заманалда, цо-цо заманалда къвакӀиги букӀуна досул. ГӀадамазе вокьулевги вукӀуна. Досул гьудулзабиги батӀи-батӀиял вукӀуна. Ай, гьаб рахъалъанги доб рахъалъ, например, кӀиго-лъабго течение бугонани, каждый рахъалъан гьудулзай вукӀуна досул. Ай, дина гьудулзайги ккола досул. Жинцаго решение гьавураб мехалъ, доб решениеги ккун чӀола дов. Цогияв гӀадамалги хӀужаялдалъун рази гьавула дос. Ай, гьадинаб хӀужа бугила абун, дов жиндаго рекъезавула дос. Досул цоги бугеб жоги буго, гӀадамада откровение къагӀидал вукӀуна дов. Откровение бугеб къагӀидал бицуна дос, цингиги кидаго досул букӀунеб жоги буго, цеве вахъине, тӀадегӀанлъизе гьелеб жо букӀуна досул рекӀелъ бурулда бугеб жо. Гьеб буго ункъокӀина гьумер бугев чиясул. Цоги гьумер буго борхатаб. Ай, халат ккараб. Ай, халатаб гуребха, цо дагьаб халат ккараб. ИчӀанаб. Цо дагьаб халат ккараб гьумерали авла гӀилмуналъул гӀалимзаца ханзабазул гьумерил. Дов вуго кидаго гӀадамаздасан ватӀа вахъизе стараться гьавула дов. Живго-живгоги вукӀине стараться гьавула дов. Мисал, цонигиясда гъоркьа вукӀине досие бокьоло. Цониги чиясда гъоркь вукӀиналдасан живго отдельно вукӀине стараться гьавула вукӀунаду. Цониги жо гьабулавги мехалъ, данде ккечӀоз. Данде ккечӀеб меяца доб кверхъван толас. Гьебги буго соши. Гьейна, гьумер халатал гӀадамал гӀемерисел тӀад чагӀи рукӀуна, ханзай рукӀуна, чия гурони гьезул старательность гьеб букӀуна, гӀемерисел чагӀи гьединаб гьумер цо дагьаб халатал тӀад чагӀиги ханзайги рукӀиналъ, гьелцинги авла гьелде ханзазул гьумерил. Цониги жо гьайзе байикараб мехалъ гьеб туйнай чӀолаби. Цониги амру гьабизе байикани гьеб туйнавла гьес. Амма цониги жо гьабулавги меяц. Жинцаго гьайзе байикараб жо чи. Гьайзе байикараб жо сдаваться гьавичӀого до концаги бахъинавлудус. Ай, цеве гьумер ункъокъинасда релълъараб буго гьеб жо гьесул. Ункъалеб буго вачул байлави хоно гӀадинаб гьумер. Ай, хоно гӀадинаб гьумералде гӀилму нафсалъул гӀалимзаца авла гьеб бугела жадарго нафсал гьарулел гӀадамал. Ай, цогиялда релълъарал чагӀи рукӀунаро дол. Дол рукӀуна жадацаго жадарго нафсал гьарулел гӀадамал. Кина къайда? Дов вукӀуна жинцаго гьари жоалда серьезный къайдалда вукӀуна дов. Живго цониги жоалда къанани, сдаваться гьавула, дов жоали данде уна, къаниги данде уна, чувствительныйги вукӀуна дов, романтикги вукӀуна дов, гӀемерис. Цинги дов ракӀ лъикӀав чиги вукӀуна, ай гӀадамал тӀасалъугьун чиги вукӀуна дов. Жиндирго нафсалде божиги пасатаб букӀуна досул. Отдельно гӀадамаздаса вукӀине гьечӀо гьес. Гьеб буго хоно ккараб гьумералъул чи. Гьелъ отдельно гӀадамаздаса вукӀине гьечӀолъул, гьелъ авла гьесде живго жинцаго гьавурав чи вугилан. Гьанже лъаб букӀине гьумер. Лъаб букӀине гьумерилаги авла гьелде, мегӀер аб. МегӀер гьумерилаги авла гьелде. Но лъаб букӀин ккараб. Гьев вуго гӀакълу вугев чиги, цӀодорав чиги. Цониги чияс цониги жо авунани, досде кидаго хилифлъи гьавулев чиги. Цониги цо жо авула, гьединечӀела. Кидаго хилифлъи гьавулев чиги. Живго мекъи кканани, жиндирго хӀисаб-суал гьавуларо. Дун мекъи кканани, мисал, дица авуларо, дун мекъи ккола ва тӀасалъугьа дун мекъи вугила авуларо, киданиги авуларо. Спорить гьавула гьавулагун. Цониги хӀалтӀи гьавулагунаниги, серьезный къайдалда хӀалтӀуе тӀадеги лъугьуна дов, анищалги рукӀуна досул. Но гьесул цоги сторонавго цӀодорав чиги вуго, хитростьги вукӀуна гьесул. Цоги вукӀунеб жого гӀемерисел лъаб букӀине гьумерал чагӀи предатель вугев. Ай, мацӀикка. Гьелцинги гӀемерисел шпионал гьумер треугольник вукӀуна гӀемерисел. Гьелцинги цониги чиясе доб кино левде. Предан вукӀине кӀоларо гьесда. Треугольник гьумер вугев чиясда преданность лъаларо гьесда. Предан вукӀунаро. Гьанже вуго щуали гьумер, гургинаб гьумер. Балде авала моцӀайна гьумерил. Гьев моцӀайна гьумер вугев чи гӀемерисев вицалъул. ГӀолохъан мияц вицалъичӀунин цодав хадув вицалъул гьев. ГӀемерисев вицалъул вукӀуна. Гьесул проблемаги гӀемер вуго. Проблема дорта кколел жо вукӀуна кида. ГӀамал гьавулеб меяцаги, цони гӀамал гьавулеб меяцаги цеве тӀолев. Гьесул гьумер гургинав гӀайну чиясул бизнес гьайзе лъугьанани бизнес цебеги уна. Амма цони жо гьайзе байкара мияца хекко чӀаланус. Жинцаго цониги ошибка кканани, цо-цо ракӀалго хӀуласт, жинцаго гьавураб жо. Доб гӀумруялъул рахъалъа цони жо решать гьавули мияцаги сразу решать гьаву. Ай, цони жо босе вугенщи давла, сразу решать гьавулас, босе буго гьечӀо. ГӀемер ургъола. Гьедина гӀадамалги гӀемерисел гӀадамазул лидераллъун рукӀуна. Гьединго военный полководецаллъунги рукӀуна гьин гӀадамал. Гьумер гургинал гьениб гӀадамал, гӀемерисеб лидераллъун, полководцаллъун рукӀуна, гьеб буго гьумералъул хӀакъалъулъ. Ай щуабго гьумер буго, гьеб щуабго гьумералъ гьеле гьел сипатал кьола гӀадамазе. БичӀчӀана. Но гьанив, фирасайилсун мияца мун доб гьумералъухъги валайзе ккола. Гьумералъухъ валаун толаро доб. Мисал, гьанив гӀемерал частал вуго досул гьечӀи. Гьумералъ гӀемерал частал вуго, гьал гурони цогиялги руго дора. Нилъеца цо дагьаб рехсоларо. Додинал частал гьумералъул вуго. Додинабго частал бералъул, мегӀералъул, кӀалалъул, гьале гьаб ухдузул, гӀиналъул, кинабго жоялъулги додинабго частал вукӀун. Цинги доб кинабго цадахъ связывать гьайзе ккола. Цинги добги лъазе ккола чиясда. Доба цинги гьелъ абулаго гӀелму фираса лъазе кканани, дов инсан живго вукӀине ккола ТӀадегӀанав Аллагьас къудрат кьурав чи вукӀине ккола довги. Гьанже гьелъеца бералъулица, бералъул хӀакъалъулъ. Чия гурунани, гӀадамаца авала, гӀелму нафсалъул гӀалимзабацаги авала, берал ругела гӀадамазул матӀу, бераздалъун гӀадамал гьарила. ТӀоцесеб бицине гьелъеца беразул сифатал. БичӀчӀана, кинанги сифатал рицинарин гьелъ. Цо дагьал сифатал рицина бералъул, хадуб кьералги рицина бералъул. Кьеразулги отдельный доши буго. ТӀоцесеб кӀудияб берал, гӀатӀидал. Гьенав чи вукӀуна, жиндирго тухум ккун, гьанив ван данде дагӀбадулев чи вукӀун. Цогиги досулъ вугев жого жиндирго гӀатӀифал хадур лъугьуна дов. Ай, гӀакълуялдаса цебе жиндирго ракӀ ккезаву. Ай, руччабазул гӀадинаб гӀамалу. Берал кӀудияв чияс. Ай, гӀакълуялдаса цебе ракӀ ккезаву. РакӀ гӀакълуялдаса цебе ккезайилан абураб магӀна щиб? Например, дир гӀагарав чи вуго. Дов гӀагарав чи мекъи вуго дов. Мекъи вукӀанаги дица гьав гӀагарав чиясул рахъ кколо. Гьеб жого дов инсан жиндирго гӀатӀиф хӀалтӀизе. Мекъи вугони досда нахъасаги вахъун дов бергьинавулев. Гьанже берал къваридал чагӀи. Китайцал гуро. Жия гуронани, гӀелму нафсалъул гӀалимзабаца авулав вуго, китайцазул хӀукму отдельно вукӀуна, дозул гьумералъул хӀукму батӀияб кин гьавула, Азиялъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула, Европалъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула, Африкалъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула. Каждый населениялъул, ай, батӀи-батӀияб населениялъул батӀияб кин гьавула, дозул сифат кьола батӀи-батӀияб. Цогиги доб кожаали балагьунги вукӀун. Кожаали балагьунги сифат кьола, гьел шаргӀалъ вукӀун вуго чӀужугӀаданалъ жиндирго къаркъалалъул тӀомалъул кьер рихьизе. ГьечӀи, доб кьералъги обозначать гьавула доб бажу, гьелцинги вукӀун вуго. Гьа, берал къваридал, цода берал, доб, кинай, сун аралищазде айли. Цодал гьитӀина ккара берал. Дов вукӀуна цӀодорав чи. Тонкостги вукӀуна досул. ГӀакълуялдалъун хӀукмуги гьавула дос. Ай, гӀемерисев ургъизеги ургъун жоги гьавула дос. Гьанже вуго берал гургинав чи. Ай, гьале гьаб гургинав. Дов дагьав ургъу. ГӀемер шушудулев чиги вукӀуна дов, гӀадамалги рокьуласе. Берал жанирегӀан арав чи. Бералгун, ай, къватӀиречӀин жанирегӀан берал арав чи. Досде Аллагь дов тонкой, дос цониги жо гьайзе кканани, доб жо изучать гьавулацин. Цониги жо тӀалаб гьавулеб мехалъ, например, цониги рагъ ккана, цониги доб жо ккана, доб жоялъул, доб жо тӀалаб гьавула дос. Кинаб, от начала до конца кин букӀарали бицин гьавула дос. Кин долде авлин? Я, выяснить гьавула дос. Досие хвелги бокьулус. Досие чӀаголъиги бокьула мерс. ЧӀаго вукӀине вокьулус. Анисадаги вукӀуна дов. Ай, цо-цо анисадалъун жугьачӀинги бокьула. Гьа, берал къватӀие кӀанцӀарун чи. КъватӀие кӀанцӀарун чи. Досие выяснить гьайзе къваруна, досие хӀасил щвани гӀур. Досие бокьула гӀадамада цо загьираб къагӀидалда вукӀине, доги пасихӀав чи вуго. Хьул къотӀиги вукӀуна досул гӀемерисеб жоялде. Ай, цониги жоялде гьавла вугунани хьул къотӀун гӀемер жоги тола дос. Гьанже беразул кьералъул хӀакъалъ. Беразул кьер тӀоцесеб буго чӀегӀера берал. ЧӀегӀера бералго чи вукӀуна ревнивый чи, пасат ревнивый чи. Ревностги батӀалъи гьечӀо, чӀужуялде букӀа, цоги жоялде букӀа, батӀалъи гьечӀо, ревность кинабниги рахъалъ. Амма досул доб ахлакъги вукӀуна берцина. ТӀабигӀат гӀадамалгун гьавулеб берцинаб букӀуна досул. Досул цинги цониги чиясде ракӀ анани, например, цониги чи досие вокьанани, дов лъикӀ вокьула досие. ГурхӀулевги вукӀуна дов, амма цониги жо кканани, цониги жо рагӀанани, асар пасатги кьола досие. Например, цо чи хунукӀел рагӀанани, пасат пашманлъидеги, пашманлъиги къуваталда вукӀуна. Гьанже хъахӀилал берал. ХъахӀилал бералги чияс гӀемерал жо. Расул цо вугунани журъайилавула, цо жоялде хӀинкъичӀого цо бакӀалде ин. Жиндирго нафс бокьула. Гъваридго ургъула. ЗагӀипав чиги вуго. Тамаха. Но чувственность сильный вукӀуна досул. Цинги досул махсара гьайги батӀи-батӀиял вукӀуна. Ай, цогиял гьечӀел, цогиял махсараби жинцаго раккулев гӀадинав чи вукӀуна. Гьанже пепел нилъер, рамадияб кьер авараг. Дов вукӀуна къвакӀарав тӀабигӀат, цо бакӀаб тӀабигӀаталъул чи вукӀуна.